Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin menggelar pasar murah di beberapa titik di Kota Seribu Sungai ini. Salah satunya dipusatkan di kantor Kelurahan Basirih Selatan. Dalam kegiatan pasar murah nang menggandeng Bulog wan sejumlah distributor ini, dijual berbagai bahan pokok mulai dari minyak lamak, baras, ayam potong, hintalu, wan gula pasir. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin menggelar pasar murah di beberapa titik di Kota Seribu Sungai ini, salah satunya dipusatkan di kantor Kelurahan Basirih Selatan. Dalam kegiatan nang menggandeng Bulog wan sejumlah distributor ini, dijual berbagai bahan pokok mulai dari minyak lamak, baras, ayam potong, hintalu, wan gula pasir. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takuni Prima TV usai memantau kegiatan pasar murah baisukan Jumat 7 Oktober 2022 berharap pasar murah ini dapat memenuhi kebutuhan warga terkait bahan pokok dengan haraga lebih murah. Ibnu Sina menginginkan pelaksanaan pasar murah nang akan digelar di 52 kelurahan di Banjarmasin ini bisa menekan tingginya inflasi. Ya, ini program pasar murah dalam rangka mengantisipasi kenaikan harga-harga bahan pokok dan pengendalian inflasi sesuai dengan arahan Pak Presiden beberapa kali agar daerah-daerah yang inflasinya terus naik itu mengendalikan harga-harga. Nah, makanya kita hari ini menggandeng semua pihak nih, dari Disperdagin bersama-sama dengan penyedia suplai dari Bulog untuk kebutuhan beras dan lain sebagainya, kemudian juga dari ayam segar, telur, dari Pan, nah ini bekerja sama dengan kelurahan-kelurahan. Jadi pertama kali ini kita akan 10 titik dulu, walaupun nanti secara keseluruhan 52 kelurahan akan dilaksanakan pasar murah. Jadi harganya cukup menarik sebetulnya karena misalnya ayam kalau di pasaran 35, ayam itu sekitar 27. Kemudian kayak nugget dan jenis-jenis produk seperti itu, itu harganya 20 ribuan. Kemudian untuk beras, beras lokal, pandak daun ini, ini harganya 45.000. 5 kilo. Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihrom Mubtesar memadahakan, pelaksanaan kegiatan pasar murah ini dilakukan dengan dua skema, yaitu pertama dilakukan di 52 kelurahan secara bertahap, sedangkan kedua, pasar murah dilakukan dengan sistem skema subsidi melalui APBD perubahan dengan menggunakan dana kada terduga nang akan dilaksanakan di lima kecamatan. Ya, ini dalam rangka pengendalian inflasi yang ada di Kota Banjarmasin khususnya. Jadi kita memang ada dua skema. Yang pertama, skema pertama kita melakukan kerja sama dengan distributor. Untuk hari ini kita melakukan kerja sama dengan Bulog. Insya Allah yang sudah teragendakan ada 10 titik di 10 kelurahan. Mudah-mudahan nanti mencapai sampai dengan 52 kelurahan se-Kota Banjarmasin. Dan ini adalah yang pertama dilaksanakan di Kelurahan Basirih Selatan. Adapun yang melalui APBD itu melalui dana bantuan tak terduga ya, maksud saya BTT itu, itu akan kita laksanakan di lima kecamatan. Dan itu skemanya skema subsidi. Masyarakat nanti di setiap kelurahan akan dianggarkan untuk 3.000 paket, setiap kecamatan akan dianggarkan 3.000 paket. Jadi lima kecamatan itu 15.000 paket, masing-masing paket kalau tidak salah itu ada subsidi sebesar kurang lebih 20.000 rupiah dari harga paket untuk 2 kilogram gula pasir dan 2 liter minyak goreng. Kapan mulai dilaksanakannya? Segera setelah APBD perubahan disahkan. Dalam Oktober ini juga kah? Atau? Insya Allah dalam Oktober ini kita laksanakan untuk yang pertama kalinya sampai dengan di November. Nanti akan dilaksanakan lima kali dalam APBD perubahan. Sementara itu, Siti Halidah, salah seorang warga, mengaku sangat terbantu dengan adanya kegiatan pasar murah ini lantaran haraga bahan pokok nang dijual lebih murah, nang kaya baras hanya 45.000 rupiah sekarungnya, wan minyak lamak dijual 13.500 rupiah salitarnya, dibandingkan di pasar haraganya 18.000 rupiah salitarnya. Tadi berapa untuk harganya, Bu? Ya, harganya gampang ininya. Lebih murah. Murah daripada di warungan. Inggih. Mun di pasaran minyak sampai berapa, Bu? Minyak. Inggih. Minyak berapa ya, Mama? Oh, sekarang. Di sini berapa tadi, Bu, nukar, Bu? 13.000. 13.000 lah. Inggih. 13.500. Berasnya 45 satu anunya, satu karung. Inggih. Isi 5 kilo. Inggih. Bu, pian selaku masyarakat sangat membantu lah, Bu, adanya pasar murah nih, Bu. Oh, inggih, sangat membantu. Inggih, untuk keperluan sehari-hari pula. Selagi murah di sini lebih dekat dari pasar kah, Bu? Pasar, anu, ada jua pang yang parak. Nah, tapi anu harganya jua lah, kan. Gitulah. Inggih. Ini tahu pasar murah dari mana, Bu, atau dihabari kah, Bu? Parak ulun di sebelah situ. Oh, jadi ke sini, Bu, lah. Iya, pas lewat sini. Ah, inggih.